Stamatina mi susu ra matina, nesciu ru villinu e 'ncocciu a Giacominu. Ci dissi iu: "Chi fai ccà vicinu?" Dici: "Nun aveva nenti fari e mi misi a passiari." Ci dissi iu: "E u travagghiu comu finìu?" Dici: "Bonu, mi licinziaru aieri picchì mi scuiddau u mistieri." Iu mi misi a rìriri picchì 'un aveva nenti i riri. Si gira di vulata ca facci 'ncazzata e mi dici: "Chi minchia ci riri? Mancu a me mugghieri ci u fazzu a capiri. E tu riri?" Ci dissi iu: "M'hê scusari, però ca facci d'accussì tu 'un m'hê taliari. Mi facisti scantari." Iddu mi dissi: "'Un ti preoccupari, chi vuoi fari?" Mi dissi iddu: "Ci vogghiu iri arrieri e vogghiu parrari cu capu cantieri." Ci dicu iu: "Arrieri?" Dici: "Pò essiri ca u trovu cristianu, macari mi fa fari u guardianu. Sempri megghiu di nienti, sinnò a me mugghieri cu a sienti." Iddu, saggiu saggiu, si misi 'ncapu a machina e si misi 'n viaggiu. Iu nienti fici, siccomu era 'nchiappatu di pinnici, avia fattu un travagghiu nni Totò Salvaggio. U sai chi ti dicu? A ccà 'un c'è nenti fari, e sugnu vicinu o mari, ora mi lavu, mi levu sta pinnici e v'attrovu na pocu d'amici. Puru ca restu 'nchiappatu di sali, chi m'interessa, a nuddu hê dari, cu m'ha alliccari. Mi pigghiai di curaggiu e mi mettu 'n viaggiu. Mentri caminavu, misi na canzuna strana, napulitana, e mi rituennanu i belli tiempi, nenti di menu, quannu eramu senza velenu. Na vota ch'era vicinu e mi vinni di pinninu, 'mpinciu na pizzeria o latu di Giacominu. Pusteggiu u truccu nno puittuni e v'attrovu Muscuni. Dici: "Uillà, ma chi fai nna stu riuni? Chi piddisti occhi buttuni?" E ancora prima 'i salutallu mi fici allaccariri un cugghiuni. E nenti di menu mi nni addunai in tiempu ca iddu 'un vuleva amici ddu mumentu. Mi nni rituinnai cu stissu trenu, era 'nchiappatu di velenu. Arrieri 'ncapu a Diana e a musica a tuttu volumi napulitana. Arrabbiatu, iu dicu: "Puttana d'un nimicu, ora v'attrovu a n'atru amicu." Arrivannu nna st'atra pizzeria, 'ncocciu a n'amica mia, ci dicu iu: "Ma tu 'un si parenti 'i Mattiu? Comu mai canusci a l'amicu miu?" Mentri taliu, ci dumannu a l'operaiu: "Ma comu mai 'un c'è mai?" L'operaiu mi talia e dici: "Ma cu cu ci l'hai?" Ci dicu: "Chiddu chi ci havi u muturi marroni, u patroni, u faraoni." U pizzaiolu mi talia schifiatu e mi dici: "Iu m'hê fari u pani, u prossimu viaggiu picchì 'un chiami?" Arrieri mi rituennu cu stissu trenu, 'nchiappatu di velenu, a 'ncapu a Diana, musica napulitana. Arrieri 'n viaggiu, chini curaggiu, a prossima fimmata ci 'mpiegai menza jinnata. È un amicu luntanu, assimigghia un talibanu. No, picchì sti cosi, meschinu, ci dicinu marocchinu. Arrivannu ddà, assissai sinnata ra jinnata. Ci dissi iu: "Ma comu mai 'un c'eni? Unn'eni?" Dici: "Ju a fari un delivery cu u truccu, u tuicu." Quannu rituinnò a pizzeria u calameru, iu già 'un c'eru. Siccomu c'era friddu ed era 'mmiennu, u tiempu iava strincennu. Arrieri 'ncapu a Diana, musica napulitana. Doppu na para r'uri, cu culu chinu ri ruluri, ivi a truvari u ziu, chi dicìu di prima, ca ci dicinu Cipuddina. Ci havi ru pizzerii, 'un sacciu chi t'hê diri, sacciu sulu ca havi sempri ra riri. Si haiu fuittuna, a trovu 'nta una. Arrivu un'ura prima, taliu u pizzaiolu e ci dicu: "Unn'è Cipuddina?" U talai cu decuoru e ci vitti denti d'oru. Ci dissi arrieri: "Unn'è Cipuddina? Vinni stamatina?" Dici: "Ccà ha statu, siccomu ci chiamò n'amica e si nni iu nna chidda nica." Mi sbattu i manu 'n testa, mi taliu u rueggiu e dicu: "Minchia, fuittuna unn'haiu uoggi." Mi nni rituennu cu stissu trenu, ca facci 'nchiappata di velenu. Via supra a Diana, musica napulitana! Arrieri cu manubbiu 'nte manu in questo viaggio lontano. Pi essiri stramanu, fra du uri arrivamu, speriamu ca u truvamu. All'amicu miu Scendeletta, u figghiu di Cuncetta. Arrivu ddà, ancora sonnu unn'haiu, a cu trovu? L'operaiu. Ci dicu: "Unn'eni, picchì 'un c'eni?" Dici: "Ma cui, Scendeletta? Assa s'assietta." Ci dicu iu: "Ma picchì mi chiami ri vossia? Viri ca iu sugnu cchiù nicu 'i tia." Mi talia e dici: "U sapiemu, tutti d'accussì diciemu." Dici: "S'un mi sbagliu n'avissi a essiri stramanu." Dici: "Aspè ca u chiamu." Appena capì a fagghiata chi era iu, minchia, si nni iu. Senza farici nienti, viri chi genti, iu 'un fici nienti, strincivi i rienti, 'un ci fici a capiri nienti. Iu chinu ri niebbi, ora nni viriemu i beddi. Chiamu n'amicu miu ca travagghia all'Aci, ca iddu è n'amicu di paci. Ci cuntai tutti cosi e iddu 'un vuosi. Dici: "A comu ti pattisti cu sta intenzioni, pò addivintari na mala situazioni." Iddu mi dici: "Chi ci dici, 'un ti puoi sciarriari cu l'amici." Accussì mi caimmavi e mi nni rituinnavi, cu stissu trenu, 'nchiappatu di velenu, arrieri supra la Diana, musica napulitana. Eranu l'11, era di primura, nna l'autostrada 80 miglia all'ura. Però rallentai picchì mi scantai. Ora mi pigghiu tiempu, 'un era tantu cuntentu. Mi sinteva comu si m'avissiru fattu tutti un trarimentu. Arrivu a casa, era bellu siddiatu. Me mugghieri mi talia e mi dici: "Ma chi t'ha passatu?" Ci dissi: "Nienti, stamatina era tantu cuntentu, iva a truvari all'amici e parienti." Ma fu u stissu nienti. E chista fu la storia di Bubù, ca si 'nsignò sta lezzioni e mai nuddu ci detti sudisfazioni, ri dda jinnata ca aveva boni intenzioni. E chista fu la storia di Bubù e di l'amici ca ragiunaru comu l'alici. Chi ci dici?